Jêh ri săm deh he mâu dơi dăch ma Kôranh Brah. Tơlah mâu Kôranh Yêsu Krist jŭr deh ma ndŭl Mari săm deh, he kŏ mri mâu dơi dăch ma Kôranh Brah. Rnôk i Môis hăn ta yôk Sinai sŏk 10 ntil nau vay, Môis mâu dơi saơ Kôranh Brah. Knŏng păng saơ tăng bâr ngơi, păng mâu dơi saơ Kôranh Brah. Jêh ri tơlah Kôranh Brah mâu ăn, mâu jŭr deh ôh tâm bu, ăn tâm ban Mari săm ndrel, he kŏ mri mâu dơi dăch ma Kôranh Brah. He Kôranh Brah, lah he saơ Kôranh Brah, mâu geh i păng rgâl jêng bunuyh aơ, he mra khât ro. Môis gŭ tâm yôk Sinai sŏk 10 ntil nau vay, knŏng tăng bâr Kôranh Brah lah may mâu dơi saơ bơh ôh. Tơlah may saơ, may mra khât. Nar aơ oh nô ăn he gĭt Brah Yêsu jŭr deh jêng bunuyh geh ma nau khân ay may jêh ri gâp dơi dăch êp ma nau he saơ jêh ri nkoch bunuyh. He hăn gĭt nguay. He saơ gĭt nguay ta, mâm ƀư Brah Yêsu jŭr deh jêng bunuyh. Ntơm saơm yơh, he saơ trong 1. Ntơm saơm geh nau ngơi. Nau ngơi gŭ ndrel ma Brah Ndu. Jêh ri nau ngơi jêng Brah Ndu nơm. Ntơm saơm nây jêng geh nau ngơi. Nau ngơi aơ ta tŏk păng njuăl. Tĭng ma he saơ. Nau ngơi aơ jêng nau bu păng njuăl ma lĕ rngôch phung kôranh nơm mbơh lor. Mông nây Kôranh Yêsu Krist ê hŏ jŭr deh. Păng njuăl nau ngơi ma kôranh nơm mbơh lor Êsai. Păng mbơh, păng jêng, păng njuăl nau ngơi ma kôranh nơm mbơh lor Mêchê. Păng jêng mbơh lor ma lĕ rngôch phung kôranh nơm mbơh lor, nây jêng nau ngơi. Ntơm saơm geh nau ngơi. Nau ngơi nây yơh jêng păng njuăl tâm lĕ rngôch phung kôranh nơm mbơh lor nây, geh ma mpơl mbơh nau Kôranh Yêsu Krist mra jŭr deh. Tơlah nây saơ tâm ndrom sƀŭt Êsai. Păng mbơh lor tâm 700 năm mra deh Kôranh Brah Yêsu. Ri he saơ ta nau ngơi păng njuăl lor ăn ma lĕ rngôch phung kôranh nơm mbơh lor, tức là Ngôi Lời. Trước khi Chúa Giêsu chưa giáng sinh thì Ngài đã cho lời của Chúa đặt ở trong các tiên tri, sẽ báo tin cho dân sự biết Chúa Giêsu sẽ giáng sinh. Những điều gì Chúa cần là Chúa sẽ gửi lời Ngài cho các tiên tri để báo tin cho dân sự. Nghĩa là nau Kôranh Brah ŭch ngơi ntĭnh ma phung ƀon lan, jêh ri Kôranh Brah njuăl ăn ma phung kôranh nơm mbơh lor nây, phung kôranh nơm mbơh lor mra nti ma phung ƀon lan. Jêh ri mâu ôh he sân bu he dŭm nây dơm. I Kôranh Brah saơ nau i Kôranh Brah njuăl i nau ngơi păng ma phung kôranh nơm mbơh lor, geh âk phung kôranh nơm mbơh lor, ma ba bu nkhĭt. Kơt Yêrêmi, bu nkhĭt, bu krŭng păng tâm chak nô. Kôranh nơm mbơh lor Êsai, bu nkhĭt, bu koh păng ma ndrôih tăch bar gâl. Âk kôranh nơm mbơh lor khĭt yơh mbơh nau Kôranh. Nhiều tiên tri hy sinh vì làm chứng về Chúa cho dân sự. Jêh ri Kôranh Brah uănh i nê, gĭt mâu tang nau gâp mbơh ma khân păng gĭt i nê. Jêh ri Kôranh Brah Ndu geh program lŏ njuăl kon păng nơm đŏng. Jêh ri tâm trong 1 a, ntơm saơm geh nau ngơi. Nau ngơi gŭ ndrel ma Brah Ndu jêh ri nau ngơi jêng Brah Ndu nơm. Jêh ri Kôranh Brah lŏ njuăl kon păng. He saơ trong 14. He răk ndrel nau trong 14 a, nguay a. Nau ngơi hŏ plăch jêng, jêng rnglay săk. Rnglay săk. Gŭ tâm rang phung he. Tâm tŏk păng. Tâm rang phung he. Nau ngơi, tâm nau ngơi, Kôranh Brah njuăl ma phung kôranh nơm mbơh lor, ăn he gĭt kri. Ngôi Lời trở nên xác thịt. Trước đây, Đức Chúa Trời gửi lời Ngài cho các tiên tri. Nhưng trong câu 14 này, Ngôi Lời trở nên xác thịt. Nau ngơi plăch jêng rnglay săk, gŭ tâm rang phung he. Aơ jêng Kôranh Yêsu Krist, Păng mâu hôm njuăl nau ngơi. Jêh ri Kôranh Yêsu Krist nơm jêng nau ngơi nê, lăp mpơl gŭ tâm rang kon bunuyh he. Mâu hôm he kơt năl, tơlah gŭ tâm rang kon bunuyh he mâu hôm he saơ. Păng ta nê, Păng bêng ma nau yô̆ jêh ri nau nanê̆. Phung he hŏ saơ jêh nau chrêk rmah Păng, nau chrêk rmah nê tâm Kon dul Păng luh tă, jêh tă Bơ̆, jêng nguay Kon Brah Ndu, tâm Păng geh nau chrêk rmah, geh nau Brah ngăn. Jêh ri Păng luh tă bơh Brah Ndu, tă bơh trôk. Lah ueh ma Kôranh Brah, ơ oh nô, he saơ nau aơ, Kôranh Brah Yêsu nau bu koi bri, nau bu deh ma Kôranh Brah, ma he ngai ngăn ngên. Ƀiălah mâm ƀư, Kôranh Brah geh program ăn ma he. Tơ jêh dơi kâo jêh he bri Mi a. Kon nuyh he mâu hôm ôh dăch ta Kôranh Brah. Kon nuyh he mâu hôm ôh nau yơk mbah ma Kôranh Brah. Kon nuyh he mâu hôm ôh chôp nơm bu tĭng joi Kôranh Brah. Khă tơlah khân păng jêng phung chroh ma Kôranh Brah, ƀiălah nau chroh khân păng mâu hôm geh nau tuh nau. Nê jêh, yor lah mâm ƀư, mâu gĭt năl bu Kôranh Brah Yêsu jêng. Tơlah khân păng gĭt năl, khân păng tuh ngăn, khân păng nar ngăn, jêh ri khân păng gơih ngăn tĭng joi Kôranh. Ƀiălah Brah Yêsu jŭr deh jêng bunuyh, Păng jêng Brah Kon tâm Pe Hađăch Brah Ndu. Yor, ăn he gĭt kơt ri. Nau Bunong he lah, Păng jêng Brah Kon tâm Pe Hađăch Brah Ndu. Tức là Yuăn lah Ngài là Chúa Con trong ba ngôi Đức Chúa Trời. Tâm pe Brah jêng ngoai. Mâu ôh pe nuyh. He lah, he saơ kơt tăp iăr. Tơlah khân he saơ tăp iăr, dah âk ntil tâm trôm tăp iăr nê? Dăn du huê bơh he lah. Lah tăp iăr he saơ. Tơlah tăp iăr kơt aơ, dah âk ntil tâm trôm nê? Pe, puăn đêl ntrŭp i ntâu. Puăn đêl ntrŭp i ntâu păng. Pe. Ngoai i ndrô păng, bar i ma glô, pe i glô. Pe nê. Jêng pe ntil kơt nĕ ưt măng Kôranh Brah he. Trứng gà chúng ta có ba lớp. Một là vỏ, hai là trứng lỏng, ba là trứng trong lòng đỏ, là ba loại thành một. Đức Chúa Trời chúng ta cũng như vậy. Brah Ndu he ăt kơt nĕ tâm ban đŏng. Kơt tăp iăr nây păng pe: ntâu, i dak nglang nây ma dak glô. Pe ơ jêng lơ tăp iăr, ma jêng kon iăr. Kơt Kôranh Brah he jêng kơt nĕ đŏng. Brah Yêsu Krist jêng Brah, Păng jêng Brah. He lah Păng tâm pe jêng ngoai Brah Ndu. Trong ba Đức Chúa Trời là trở nên một. Trong ba ngôi nhưng hiệp nhất một Đức Chúa Trời. Bu lah jêng lah nau he Bunong lah jêng tâm pe Brah jêng ngoai. Yuăn nây lah trong ba hiệp một. Ri he saơ nau tâm trong 6, Păng jêng tâm ban ma rup Brah Ndu. Ƀiălah Păng mâu uănh nau tâm ban ma Brah Ndu nây jêng prăp kuăn ôh. Philip nkô̆ 2 trong 6. Păng jêng tâm ban ma rup Brah Ndu nơh. Ƀiălah Păng mâu uănh ôh ndơ tâm ban nây jêng Brah Ndu nây, Păng gŭ ta nây. Ƀiălah Păng kan Kôranh Brah Yêsu Krist jêng kan Păng tâm rklaih. Tức là chức vụ Chúa Giêsu là thầy tế lễ để cứu nhân loại chúng ta. Tâm pe Brah jêng ngoai, ƀiălah tâm nau kan Kôranh Brah Yêsu Krist jêng jŭr neh ntu aơ gay ma tâm rklaih kon bunuyh. Yor ri yơh, pe Brah jêng ngoai, ƀiălah Brah Yêsu Krist jêng kan Păng jŭr neh ntu tâm rklaih kon bunuyh. Yor ri lah oh nô, oh nô, tâm rklaih gâp ŭch khân ay may ăn he gĭt lah Brah Ndu jêng Brah, Kôranh Brah Yêsu Krist jêng Brah, Brah Ndu tal bar. Ƀiălah Păng jêng Kon Brah Ndu. Păng lơi sưng hađăch, lơi ntŭk chrêk rmah, lơi ƀon ueh. Jŭr neh ntu aơ jêng ntŭk ƀơ̆ ƀơch. Jŭr neh ntu aơ jêng bunuyh. Mâu knŏng jŭr dŭm nây dơm ôh, ƀiălah dơn nau khât đŏng, dơn nau bu mưch đŏng, dơn nau bu rmot đŏng, dơn nau bu soh bu brĕch đŏng ma yor he. Đức Chúa Trời ban cho chúng ta một Đấng Cứu Thế là Chúa Giêsu để cứu chúng ta. Nhưng mà nhân loại chúng ta không nhận. Kon nuyh he mâu sŏk dơn, mâu ŭch chroh, lŏ dun, lŏ nkhât. Tâm ndrôm sŭt nau Brah Ndu ngơi Philip nkô̆ 2 trong 6: Păng jêng tâm ban ma rup Brah Ndu, nau Yuăn lah Ngài vốn có hình Đức Chúa Trời, song chẳng coi sự bình đẳng mình với Đức Chúa Trời là sự nên nắm giữ. Păng mâu uănh Păng nơm jêng keo, Păng jêng tâm ban ma Brah Ndu, ƀiălah Păng jŭr jêng bunuyh tih mhĭk bu dong bu mba. Mâu lah bunuyh tih bu kơt he, ƀiălah Păng jêng nơm bu uănh Păng jêng bunuyh tih, bu dong bu mba bu nkhât ma yor he. Lĕ nau tih, lĕ nau mhĭk, lĕ nau jŏk jêr, lĕ nau ƀơ̆ kuê he Kôranh Brah anh jêh tâm săk jăn. Nau Ntơm đŏng, nkô̆ 1 trong 1. He saơ đa. He uănh tâm ndrôm sŭt Yôhan nkô̆ 1 trong 3: Lĕ mpômpa Păng dadê yơh njêng, mâu geh ndơ Păng mâu dơi njêng ôh. Tâm trong 1 ndrôm sŭt Yôhan nkô̆ 1 trong 1. Ntơm saơm geh Nau Ngơi, Nau Ngơi gŭ ndrel ma Brah Ndu, Nau Ngơi jêng Brah Ndu. Tâm ndrôm sŭt Nau Ntơm nkô̆ 1 trong 1, kơt nây saơ tâm dŭt ngăn. Ntơm saơm đŏng. Tâm ndrôm sŭt Yôhan nchih